ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်ခဲလၢာ်သ့ၣ်ဧၢနီၤ, ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤနီၤ, ကိးဆၢကတီၢ်ဒဲးနီၤ, တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲလၢသုနုာ်လီၤကွၢ်ဘၣ်နီၤ, ကီၢ် Family New Corner နီၤ, အဝဲတၢ်ကစီၣ်သနၢၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတနံၤအံၤနီၤ, အဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုနီၤ, တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဘၣ်ဃးဒီးလၢ ခဲနၢဖိတၢ်အိၣ်သးနီၤ, အဝဲတၢ်မၤသးနီၢ်ကီၢ်လၢဆၢကတီၢ်ခဲခဲအံၤနီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးလၢ ကၠိဘါယွၤတကပၤနီၤ, အဝဲမ့ၢ်ဘၣ်ဃးတၢ်သုးလီၢ်သုးကျဲအီၤန့ၣ်နီၤ, ခီဖျိလၢ တၢ်ကစီၣ်တဟဲလီၤဘၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲပာ်ဖျါန့ၢ်သုတသ့ဘၣ်နီၤ. ဒီးတနံၤညါန့ၣ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါန့ၢ်သုနီၤ, အဝဲတၢ်ကစီၣ်ဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ Christian Headline နီၤ, အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ ခရံာ်ဖိတၢ်ကစီၣ်တကပၤနီၤ, အဝဲဟံးန့ၢ်အီၤနီၤ, ဒီးတၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, ပှၤခဲနၢဖိကၠိဘါယွၤန့ၣ်နီၤ, တၢ်အီၣ်လီၤ တၢ်အီၣ်လီၤဃုကလးဃုမၢနီၤ, အဝဲဒုးဃုကလးဃုမၢတကဘၢၣ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီးပကတဲပၠးသုနီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးလၢ ဘၣ်မနုၤဃိလၢကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်အံၤတၢ်အီၣ်လီၤလဲၣ်နီၤ, အဝဲဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤနီၤ, ဒ်ယဟံးန့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ဒီးယဖးနီၤ, ဒီးယကတဲပၠးသုနီၤ, အဝဲအံၤဒုးကဲထီၣ်သး လၢ Ontario နီၤ, လၢ Ontario ဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်နီၤ, အဝဲအံၤပကတဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးလၢ ကၠိဘါယွၤတဖျၢၣ်တၢ်အီၣ်လီၤအီၤ ဃုကလးဃုမၢန့ၣ်လီၤနီၤ. နီၤ ကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲအံၤ ကီၢ်ပဒိၣ်နီၤ, ကီၢ်ရ့ၣ်ပဒိၣ်အီၣ်လီၤအီၤ ခီဖျိလၢနီၤ, အဝဲသ့ၣ်အတၢ်ပာ် ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်မၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး အမၤဝဲဒၣ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါနီၤ, ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲအတြဲၤန့ၣ်နီၤ, ပဒိၣ်လီၤတံၢ်ဃာ်တၢ်အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လဲၤဘါယွၤလၢကၠိဘါယွၤပူၤတသ့ဘၣ်နီၤ, အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤလဲၤဘူၣ်ထီၣ်ဘါယွၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ချၢနီၤ, ကဘါယွၤလၢကၠိကရၢၢ်ပူၤဧါ မ့တမ့ၢ်အတၢ်ချၢတၢ်လီၢ် ကွဲးဝဲဒၣ်တဲလၢ ကၠိဘါယွၤ property ဘၣ်ဃးဒီးလၢအကရၢၢ်ပူၤမ့ၢ်နီၤ, အဝဲဖဲ လဲၤဘါယွၤလၢကၠိဘါယွၤကရၢၢ်ပူၤနီၤ, အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲအံၤဒုး ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး မၤကမၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ, မၤကမၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဆါ 19 အတၢ်ဖီၣ်ဃံးန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်အံၤဒုးဒီး အဝဲပကတဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်လီၤ. နီၤ အဝဲအံၤနီၤ, ကၠိဘါယွၤနီၤ, အဝဲ Canada ပှၤခဲနၢဖိကၠိဘါယွၤဒီး အခိၣ်နၢ်နီၤ, အဝဲတၢ်အီၣ်လီၤခဲလၢာ်ခဲဆ့နီၤ, ဃုကလးဃုမၢနီၤ, အဝဲအံၤ တမ့ၢ်ကၠိဘါယွၤဒီးခိၣ်နၢ်နီၤ, အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ ကၠိဘါယွၤနီၤ, pastor နီၤ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ် ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်အစၢၤနီၤ, လၢမ့ၢ် assistant pastor နီၤ, အဝဲအံၤ ကၠိဘါယွၤဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်အစၢၤနီၤ, အဝဲအံၤ တၢ်အီၣ်လီၤအီၤ, တၢ်အီၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဃုကလးဃုမၢနီၤ, ဖဲလၢတၢ်တနွံအတီၢ်ပူၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဒၣ်လၢခီဖျိလၢန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးမၤဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးမၤဝဲဒၣ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ သၢဘျီ သၢဘျီနီၤ, အဃိန့ၣ်ဒီးအဝဲ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢမၤကမၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ, လီၢ်ကဝီၤတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တၢ်ဖီၣ်ဃံးန့ၣ်လီၤ. ဒီးကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, မံၤဝဲဒၣ်လၢနီၤ, The Church of God နီၤ, အဝဲန့ၣ်ဒီးကစၢ်ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နီၤ, အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၤ, ကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Aylmer, Ontario နီၤ, ဝဲဒၣ်အကဲဒၣ်ဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်နီၤ, အကဲဒၣ်လၢ Aylmer, Ontario နီၤ, ဒီး ကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲနီၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Ontario နီၤ, အဝဲ ဖဲလါမ့ၤ 16 သီန့ၣ်နီၤ, လၢအဝဲန့ၣ်ဒီး အဝဲမၤဝဲဒၣ် outdoor ဘၣ်ဃးဒီး outdoor service နီၤ, အဝဲမၤဃး ဘၣ်ဘူၣ်ဘါလၢဘၣ်ဃးလၢ တၢ်ချၢဃံနီၤ, လၢကၠိဘါယွၤအပူၤအကရၢၢ်ပူၤနီၤ, အဝဲသ့ၣ်ဘူၣ်ဘါတၢ်သၢဘျီနီၤ, ဖဲလါမ့ၤ 16 သီတဘျီ 23 သီတဘျီ ဒီးလါမ့ၤအသီ 30 တဘျီန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ဖဲအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဘါယွၤတၢ်ချၢလဲၣ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် အဝဲကွီၢ်နီၤ, သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ အဝဲသ့ၣ်အကၠိဘါယွၤန့ၣ်နီၤ, ကဘၣ်တၢ်လီၤတံၢ်ဃာ်က့ၤ အဝဲသ့ၣ်အတြဲၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ်အဝဲသ့ၣ်အီၤဒုး ယဆိကမိၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အပြဿနာ အတၢ်ဂ့ၢ်ကီအိၣ်ပာ်ဒုး လါအ့ဖြ့ၣ်နီၤ, ဖဲလါအ့ဖြ့ၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢနီၤ, ကဲဝဲဒၣ် Ontario ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဟ့ၣ်လီၤဝဲတၢ်ကလုၢ်လၢ ပှၤတဘၣ်အိၣ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ဒီဒူၣ်ဒီဂီၢ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အီၤဒုး အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲအံၤအီၤဒုး ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လီၤတံၢ်ဃာ်က့ၤ အဝဲသ့ၣ်အတြဲၤနီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်ကဲ အကရၢဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်ဖှိၣ်ထံၣ်ဒီးအိၣ်ဖှိၣ်အသးလၢကၠိဘါယွၤပူၤနီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး တဲဖျါဝဲဒီးတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဒၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢမၤကမၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါ 19 တၢ်ဖီၣ်ဃံးန့ၣ်လီၤ. နီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး အတြဲၤန့ၣ်ဘၣ်တၢ်လီၤတံၢ်ဃာ်လၢပဒိၣ်နီၤ. ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ ပှၤကဘၣ်လီၤတံၢ်ဃာ်အတြဲၤန့ၣ်လီၤ. နီၤ ဒီးအဝဲနီၤ, အဝဲ ကၠိဘါယွၤဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, အ Facebook နီၤ, ဖဲလါမ့ၤ 15 သီန့ၣ်နီၤ, အဝဲ post လီၤဝဲဒၣ်နီၤ, တဲဝဲဒၣ်နီၤ, ပတၢ်သူၣ်ထီၣ်န့ၣ်နီၤ, တၢ်ကလီၤတံၢ်ဃာ်အီၤဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၤ, ပကစၢ်ယွၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲကြၢးဝဲဒၣ်ဒီးတၢ် ကြၢးဝဲဒၣ်ဒီး တၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤ ဒိၣ်ဘၣ်တၢ်လၤကပီၤနီၤ. ဒီးအဝဲကွဲးဝဲဒၣ်ဖဲ ဒီးတဲဝဲဒၣ်သရိာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကြၢးပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢ ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လီၤတံၢ်ဃာ်တြဲၤအဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးဘူၣ်ဘါတၢ်လၢကၠိဘါယွၤပူၤတသ့ဘၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဘူၣ်ဘါတၢ်လၢတၢ်ချၢက့နီၤ. အဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး တဟ့ၣ်ဝဲတၢ်အစူၢ်ဘၣ်နီၤ. ပဒိၣ်မ့ၢ်ပံးဝဲသ့ၣ်လၢကျဲတဘိနီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးဃုကျဲအဂၤတဘိဒ်သိးဒီး ကဘူၣ်ဘါထီၣ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤနီၤ. ဒ်သိးဒီးကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကဒုးဝဲတၢ်လၤကပီၤ ကဒုးဝဲတၢ်ဆၢထီၣ်ပတြၢၤ ကဒုးဝဲတၢ်ယူးတၢ်ယီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးဃုကျဲနီၤ ဘူၣ်သကိးဘါသကိးဒၣ်နီၤ. အဝဲအံၤဒီးအကွဲးဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအ Facebook page န့ၣ်နီၤ. အဝဲ post လီၤလၢ Facebook န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲလၢလါမ့ၤန့ၣ်နီၤ ဖဲလါမ့ၤန့ၣ်နီၤ အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ Ontario နီၤ, Ontario န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်ခိၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်လၢ ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ stay at home order နီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးလၢတၢ်အိၣ်တဟံၣ်လၢဃီ တၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်နီၤ, Supreme Court နီၤ, အဝဲဘၣ်ဃးဒီးကွီၢ်လၢအဒိၣ်လီၤကတၢၢ်နီၤ, လၢမ့ၢ် Thomas order ဝဲဒၣ် order ဝဲဒၣ်ကၠိဘါယွၤဒီး အပှၤမၤတၢ်နီၤ, ကၠိဘါယွၤဒီးအခိၣ်နၢ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ ကဘၣ်ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ် ကဘၣ်တၢ်အီၣ်လီးဝဲဒၣ်ဒီးဃုကလးဃုမၢနီၤ, အဝဲတၢ်ဃုကလးဃုမၢ ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီးမၤကမၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ, အဘၣ်ဃးဒီးလၢ ကီၢ်ရ့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤကမၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤကမၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်အတၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်ဒီးအဝဲန့ၣ်နီၤ တၢ်အီၣ်လီးဃုကလးဃုမၢနီၤ, ပမ့ၢ်ကွၢ်ဃုကလးဃုမၢဒုနီၤ တမ့ၢ်တၢ်လၢစှၤဘၣ်နီၤ, အဃိနီၤဒုဒီး အဝဲအံၤ ပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ကွီၢ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ထီၣ်ရူၢ်ထီၣ်တ့ၢ်အဃိန့ၣ်နီၤ ကွီၢ်လၢအဒိၣ်လီၤကတၢၢ် ကွီၢ်လၢအထီလီၤကတၢၢ်နီၤ, ပှၤမၤတၢ်ဖိ ပှၤတဲတၢ်ဖိလၢမ့ၢ်ဝဲ Thomas နီၤ အဝဲဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲကၠိဘါယွၤဒီး အခိၣ်နၢ်ခံဂၤတၢ်အီၣ်လီး ဃုကလးဃုမၢန့ၣ်လီၤ. နီၤ အဝဲန့ၣ်ဒီး တကတီၢ်ဃီန့ၣ်နီၤ ပၢၤကီၢ်နီၤ ပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲကွၢ်ဟုၣ်ကွၢ်စူၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ, အပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲကွၢ်ဟုၣ်ကွၢ်စူၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါနီၤ outdoor service နီၤ ဘၣ်ဃးဒီးလၢ အဝဲသ့ၣ်ဘူၣ်ဘါတၢ်လၢတၢ်ချၢက့တဘျီလၢ်လၢ်န့ၣ်နီၤ, ပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤဟဲထီၣ်ဆံးအါဆံးအါနီၤ, ပှၤဟဲထီၣ်ဆံးအါဆံးအါန့ၣ် အဝဲပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဂံၢ်နီၣ်ဝါညီနီၤ, ဖဲလါမ့ၤအသီ 30 နီၤ ဖဲလါမ့ၤအသီ 30 န့ၣ်နီၤ ပှၤဟဲထီၣ်ဘါယွၤ ပှၤဟဲထီၣ်ဘါယွၤနီၤ အဝဲသ့ၣ်မၤဒၣ် ဘၣ်ဃးဒီးပှၤဘူၣ်ဘါယွၤလၢတၢ်ချၢက့န့ၣ်နီၤ ပှၤဟဲဘါယွၤအိၣ် ပှၤဟဲထီၣ်ဘါယွၤန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 283 ဂၤနီၤ, ဖဲလၢလါမ့ၤ 23 သီန့ၣ်နီၤ ပှၤတဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် အါန့ၢ်ဒံး 300 နီၤ, ဒီးဖဲလၢလါမ့ၤ 16 သီန့ၣ်နီၤ တဲဝဲဒၣ်ပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် 400 ဆူဖီခိၣ်နီၤ, အဝဲအံၤဘၣ်တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်လၢလီၢ်ကဝီၤတၢ်ကစီၣ်နီၤ, အဝဲအံၤလီၢ်ကဝီၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. Aylmer ဖိလံၤနီၤ အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ Aylmer ပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ အဝဲအီၤဒု အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်သရိာ်ဖျၢၣ်န့ၣ် အတၢ်အိၣ်သးနီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးကွၢ်ဝဲဒၣ်သရိာ်တၢ်အိၣ်သး ဒီး တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်သးနီၤ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘှီဒၣ်လၢ တၢ်ဆါ 19 သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီးကအါထီၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ကဒီသဒၢဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးလၢပှၤတဝၢ ပှၤတဝၢပူၤ ဒ်သိးတၢ်ဆူးတၢ်ဆါသ့ၣ်တဖၣ် သုတပှၢ်ထီၣ် ခီဖျိလၢတၢ်ကဲၣ်ဖှိၣ်ဂာ်ဖှိၣ်သးနီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဒၣ် ပလံးအတၢ်ပာ်ဖျါထီၣ် ပလံးအတၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲလါမ့ၤအလၢာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲလါအ့ဖြ့ၣ်န့ၣ်နီၤ, ဖဲလါအ့ဖြ့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဃးဒီး Thomas လၢအမ့ၢ်ဝဲနီၤ ကွီၢ်လၢအထီ ကွီၢ်လၢအပတီၢ်ထီနီၤ အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၤ သရိာ်တဖျၢၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲအံၤဒီး အအိၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်လၢ အိၣ်ဒီးတၢ်တပာ်လံာ်ပာ်ကဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီး ကွီၢ် ဒီးတၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢကဘၣ်ပတုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ်ကအိၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နီၤ ပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်ကအါအဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး ကွီၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢ တဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တဂ့ၤနီၤ. အဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သရိာ်ဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး တပာ်လံာ်ပာ်ကဲအဝဲသ့ၣ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ်နီၤ. ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ဆိကမိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢနီၤ အဝဲအံၤဒီးမ့ၢ်ဒၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လံာ်စီဆှံ လံာ်စီဆှံအတၢ်သိၣ်တၢ်သီတၢ်ဘျၢလၢ ပကဘၣ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်ပသးန့ၣ်လီၤနီၤ. တမ့ၢ်လၢ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးအိၣ်လီၤတၢ်စူၢ်က့ၤနာ်ကျၢၤနီၤ. ပဒိၣ်မ့ၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်ထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်သနာ်က့န့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးတလူၤလၢပဒိၣ်အလံာ်ဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လူၤလၢလံာ်စီဆှံတၢ်ဘၣ်ထွဲ လံာ်စီဆှံတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတဲအဝဲသ့ၣ်အသိးန့ၣ်နီၤ. အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ကစီၣ်တခါလၢ ဘၣ်တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးအဝဲအံၤနီၤ ဒီးဖဲလါမ့ၤ 14 ဖဲလါမ့ၤ 14 သီန့ၣ်နီၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တဂၤနီၤ အဝဲမၤဝဲဒၣ်လၢ live video နီၤ အဝဲဖးဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးလၢ လံာ်မၤတၢ်ဆၢဒိၣ် 5 နီၤ ဒီးတဲဝဲဒၣ်နီၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ကဘၣ်ဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤဒိၣ်န့ၢ်ဒံး ကဘၣ်ဒိကနၣ်ပှၤကညီန့ၣ်လီၤနီၤ. အဝဲအံၤ ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲတၢ်ကတိၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီး တဲသုလၢပူၤကွံာ် Alberta တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တဂၤန့ၣ် အတၢ်ကတိၤစ့ၢ်ကီးလီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအိၣ်ဒီးတၢ်စူၢ်က့ၤနာ်ကျၢၤနီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိလၢ ပကဘၣ်ဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤ အါန့ၢ်ဒံး ပကဘၣ်ဒိကနၣ်ပှၤကညီတက့ၢ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲအံၤနီၤ ဒီးတဲဝဲဒၣ်အဂၤတခါ ဒီးတဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢနီၤ ထံကီၢ်ခိၣ်နၢ် ဒီးကီၢ်ရ့ၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢသးပ့ၤနီၣ်ကွံာ်ကစၢ်ယွၤလံနီၤ. အဃိန့ၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ live ပူၤနီၤ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲနီၤ ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးလီၤနီၤ. ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢတၢ်ဆါ 19 အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိဟံးန့ၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး သရိာ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ပြဿနာ တၢ်ဂ့ၢ်ကီလၢကဲထီၣ်သးအါလၢကတၢၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်သရိာ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လီၤနီၤ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ်သး ကဲထီၣ်သး အိၣ်ထီၣ်သးထီဘိလီၤနီၤ ဘၣ်ဃးဒီးလၢ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်ဒီးပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ပြဿနာကဲထီၣ်သး တၢ်ဂ့ၢ်အိၣ်သး တၢ်ကီတၢ်ခဲကဲထီၣ်သးထီဘိဒီးထီဘိလီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ပကတဲကဒီးဖဲတခါအံၤနီၤ တဲဝဲဒၣ်နီၤ မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်တခါလၢအလီၤသူၣ်အုးသးအုးနီၤ အလီၤတမုာ်သူၣ်မုာ်သး ဒီးထံၣ်ဘၣ်လၢနီၤ ကီၢ်တဘ့ၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ထံကီၢ်တဘ့ၣ်လၢအကိးလိာ်သးလၢ ပှၤခရံာ်ဖိထံကီၢ် ပှၤခရံာ်ဖိထံကီၢ်ဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၤ တၢ်လၢပထံၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ မ့ၢ်တၢ်လၢအပတီၢ်ဖုၣ်ဖုၣ်ဖိလီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သးပ့ၤနီၣ်ကွံာ်ကစၢ်ယွၤလံနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီးအဝဲအံၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တဲဝဲနီၤ အဃိန့ၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်မ့ၢ်တီလီၤနီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်မုၢ်မဆါတနံၤန့ၣ်နီၤ ပှၤအါဒံအါဂၤန့ၣ်ဒီး ဘၣ်အိၣ်လၢ တၢ်သိၣ်တၢ်သီဖီလာ်ခဲလၢာ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ပမ့ၢ်ကွၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲလၢမုၣ်ကီၤလံၢ်ဒိၣ်စိနာ်က့ ပတဲသ့လီၤနီၤ. ဒုဒီး ပကွၢ် သရိာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပြဿနာအိၣ်ထီၣ်ဒီး ပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထီဘိတၢ်လီၢ်ဘိၣ်ဘိၣ်ကိးပူၤဒီးဃၣ်ဃၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲအံၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢ ထံကီၢ်တဘ့ၣ်လၢကိးလိာ်သးလၢ ပှၤခရံာ်ဖိထံကီၢ်ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်တၢ်လၢအ မ့ၢ်တၢ်လၢ ပတီၢ်ဖုၣ်ဖုၣ်ဖိနီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ထံၣ်တၢ်လၢ ထံကီၢ်ပဒိၣ်ပပှၢ်ခိၣ်နၢ် ဒီးကီၢ်ရ့ၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်သးပ့ၤနီၣ်ကွံာ်ကစၢ်ယွၤလံနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲ တဲဘၣ်သုဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်ကစီၣ် လၢအမ့ၢ်ဝဲနီၤ Canadian Church တၢ်အီၣ်လီးအဝဲဒၣ်ဃုကလးဃုမၢ ကၠိဘါယွၤ ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်ဒီး အဝဲတၢ်ဒီး ကၠိဘါယွၤဒီးခိၣ်နၢ်ခံဂၤတၢ်အီၣ်လီးန့ၣ်လီၤ. အဝဲဃုကလးဃုမၢတကဘုးဘၣ်နီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢနီၤ. အဝဲအံၤ ခီဖျိလၢတၢ်ဆါ 19 အဃိ ပဝဲ ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤနၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်ကဒါက့ၤန့ၣ်နီၤ ပဘၣ်သဂ ၢၢ်ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲအါမးနီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်နီၤ နမ့ၢ်ဆိးက့န့ၣ် နလဲၤသရိာ် လဲၤ ဒီးပှၤဘူၣ်ထီၣ်ဘါယွၤနကဘျါ ဘၣ်ဆၣ်ဒီးဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ နမ့ၢ်ဆိးက့န့ၣ်ဒီး တၢ်တဟ့ၣ်နၤခွဲးလၢ နကလဲၤလၢသရိာ်လၢပှၤကဆိးက့ဘျါနၤဘၣ်, ပှၤကဘါထုကဖၣ်ဘျါနဂီၢ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုး ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ နမ့ၢ်ဆိးက့န့ၣ်နီၤ နဟးတၢ်လီၢ်တန့ၢ်နီတတီၤဘၣ်, နကဘၣ်အိၣ်တဟံၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး ပကတဲပၠးသု တဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးအဝဲအံၤ မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ မၤတ့ၢ်သးမ့ၢ်တီနီၤ, အဝဲတၢ်ကဲထီၣ်သးလၢ Aylmer အဝဲဒၣ်လၢ Ontario ဝ့ၢ်ဖိတဖျၢၣ်နီၤ, တၢ်ဖိကၠိဘါယွၤတဖျၢၣ်ဒီးတၢ်ဖိသရၣ် ဒီးတၢ်ဖိသရၣ်စၢၤနီၤ, အဝဲ တၢ်ကီတၢ်ခဲကဲထီၣ်ခီဖျိလၢ အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤထံၣ်န့ၢ်အဝဲသ့ၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘူၣ်ဘါတၢ်လၢ ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်ဘါတၢ်လၢကၠိဘါယွၤဝံၤတသ့ဘၣ်, ပှၤလီၤတံၢ်ဂၤတြဲၤအဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဘါတၢ်လၢကၠိဘါယွၤအချၢနီၤ, တဲဝဲ အဃိ ဆၢကတ ီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိပှၤဟ့ၣ်အဝဲသ့ၣ် လၢကလဲၤဘူၣ်ထီၣ်ဘါယွၤန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် ထဲ 50 percent လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဘါယွၤဒုး ပှၤထုးဝဲဒၣ်လၢပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်အါနီၤ, ဖဲ လါမ့ၤအသီ 30 န့ၣ်နီၤ ပှၤထုးဝဲဒၣ် 283 ဂၤနီၤ, လါမ့ၤ 23 သီန့ၣ်နီၤ ပှၤကညီအါန့ၢ်ဒံး 300, မ့မ့ၢ်လၢလါမ့ၤ 16 သီန့ၣ်နီၤ ပှၤကညီအါန့ၢ် 400 နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ် တၢ်ဘၣ်ဂ့ၢ်ဂူအသးအိၣ်ထီၣ်နီၤ, အဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲ ကွီၢ်လၢအဒိၣ်အထီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်လၢ ကၠိဘါယွၤဒီးခိၣ်နၢ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ တၢ်ကဘၣ်အီၣ်လီးဃုကလးဃုမၢန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးလၢ တၢ်အိၣ်သးလၢမၤသးလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ မ့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်တခါလၢအတၤတၢ်ဒီးပှၤနီၤ, အဃိန့ၣ်ဒုး တၤတၢ်ဒီးပဝဲ နၤဒီးယၤပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး အဲၣ်ဒိးတဲ ဒုးနၢ်ဟူပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးနီၤ တၢ်ကစီၣ်အဝဲအံၤနီၤ, အဝဲတၢ်ကစီၣ်ခဲအံၤပၢၢ်ထီၣ်လီၤတယံာ် ပၢၢ်ထီၣ်လီၤ ပူၤကွံာ် ခံသီနီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ယတထံၣ်ဆိဘၣ်နီၤ, ယတထံၣ်ဆိအဃိန့ၣ် ယပာ်ဖျါဆိတသ့ဘၣ်နီၤ, ယထံၣ်နီၤ အဝဲယပာ်ဖျါန့ၢ်သုနီၤ တၢ်ကစီၣ်ဝဲအံၤ ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်ထီၣ်လိၤထီၣ်တ့နီၤ, ဝံၤခဲလၢာ်တၢ်အီၣ်လီး က့နီၣ်ဂံၢ်ဖျါထီၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်တၢ်ရၤလီၤအဃိန့ၣ်နီၤ, ယအဲၣ်ဒိးဒုးနဲၣ်ပၠးသုန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး စံးဘျုးဘၣ်က့ၤနီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်တဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဒဲးနီၤ, သုကွၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ သု share မ့ၢ်ဂ့ၤ သု like မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, စံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုလၢသးဒီဖျၢၣ် သုကမၤန့ၢ်ကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါနီၤ, အဝဲတၢ်ဂီၤမူနီၤ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ကစီၣ် လ ၢယကတဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးတၢ်သရိာ်ဖျၢၣ်လၢတၢ်အီၣ်လီးဃုကလးဃုမၢနီၤ, သုကွၢ်နီၤ မ့ၢ်ကဲထီၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒီး သုနီၤဟ့ၣ်ခီစ့ၢ်ကီးပှၤလၢသုခိၣ်သုဃၢၤနီၤ, သုမ့ၢ်ထံၣ်လၢကြၢးဝဲဘၣ်ဝဲ ဒီးပှၤလၢခိၣ်ဃၢၤသ့ၣ်တဖၣ်ကြၢးနၢ်ဟူဒီးသု ကနီၤဟ့ၣ်ခီစ့ၢ်ကီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. လီၢ်ခံကတၢၢ် ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤသုတဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဒဲးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး